Sometimes to see the people, we feel discouraged and we feel disappointed and we lose our faith over God. Hipak hipak la teman kahta landa la yang a, kahta ngo bu nyoi ngo kahta lan wang lam da la yang a teman, ateng lak bu yang a teman mung hum bu Kahwang phei teman na hatüo ke ya na tainang. You might be thinking, "This person is so prayerful, he's taking so much fasting, but how do he behaving in his family? How do he behaving in the church? How he do behave when he go outside?" Ao singpu numan-e tainang bai, no nang e, no teman-e hatüo ke tainang. Kahta ütam me yong yop pe khümnang, jam lu ye yop pe khümnang, hüyange local lei pu me, hüyange Kahwang ngao ngao pu me, hüyange khümjing me, nyih jei she tainang, hüyangpu i, hatüo ke i nangpu Kahwang phei yop pe khümpu jing hei japu ke yenangpu i, at me i nyoi ngoh wanglam te leiyange teman hatüo ke yonge discourage ne meng tainang. To see them, sometimes you feel discouraged and disappointed and say that, "Oh, is these are the godly people?" Hüyange tüolan te leiyange, üting me iman-e Kahwang kahta, hatüo ke Kahwang ngao ngao, Kahwang konnyüoyange, iman hatüo bai la me iman nangpu a, üting me iman-e Kahwang hayimlan la she, Kahwang kahtalan la she teman hatüo ke yonge, iman te leiyange teman-o hatüo ke discourage ne meng tainang. I want to tell you, don't be shocked. Hüyangpu tao numan te ihupa, iman te leiyange aopu yata san. It's very easy to talk. Hatüo teman yonge nyai shem tainang, hatüo ünyu ngaolak jingne, nyüolak jingne, hatüo yonge easy nang, nyai shem tainang. It's very easy to read some scripture and interpret to the people. Hüyange hatüo yonge Kahwang ngao interpret ne mengyange ünyu iyange nyüo tampu hatüo yong nyai shem nang, nyai nang. But how it's proof that really you believe when you walk with this word in your individual life? Hüyangpoi nang hangke nang üyin individual life me nang hangke kemnangki, hüyange nang hangke ngoh hatüowa nang hatüo Kahwang ngao me yaphanyange teman üyin proof ne meng oknang. It really shows that when we sit around with a friend, we go out, when we don't have any money, how do we behave, how do we pray, that determine that we know God or not. Hüyange teman aope teman eihalan phei, shempai eihalan phei, shemnyu eihalan phei, hüyange kahtalan phei hatüo ke jam she ngohwante, nang nyoi ngoh me, hüyange nang ngaopu me, nang ngoh üjongpu me, nang keme yongpu me, nang Kahwang ngao a, Kahwang phei a nang hangke ngoh, hatüowa kahtalan-e nang nyoi ngoh me shinge yah oknang. Don't misunderstood me. I want to give you example. You will understand more better. Numan-e misunderstand ne tamyang hüyangpoi taowe leppu ja ilak hatüo me nange ünyei ünyu mong te ong yahlak. When you going through the very hardest time of your life, when you are sitting with your friend, aope nang te yonge hatüo ke shangshihpu hipak ja me nang, nang shempalan phei, nang eihalan phei shotpu ne meng kema. Do we talk like that? Ah, there is nothing remain in my life. Everything is gone. I don't think there is a God. Teman-e tainang hüyange nange ngaonang shaaji, yin me ngohpu hango yinnang shaaji, kempeang, jajang jawang, yin-a lan she. Hangne jepu yangpoi no she teman hatüo kipu teipu, hüyange üphei Kahwang noi yu ompu yang she teman hatüo kipu lam me teman-e ngaonang. Or do we speak, "Friend, keep praying for me, the God may give me courage that I can be overcome"? Hüyangpoi hatüopa lam me yejepe nange hatüo ke ngang, nang me ngaopu ngoh ya. O shempa, o shemnyu, eihalan lei, üjingne yoppu me jampha. Hatüo kaiye tao hanghi yinpe shaoshipu pei hatüowa taowa Kahwang tang me tao okpu ngilak she hatüo ke nange yoppu jampha she nang hatüopa lam me nang ngao ya. We believe God can provide. Teman-e ütinglak-e tainang hüyange Kahwange üsheiye Kahwange moiman tamlak she. What we talk. Nang hangke ngaonangki, ampupa hilam me ngaonangki. That determine we know God or not. Hatüo me Kahwange, Kahwang üshingpu shingpu, Kahwang üyahpu yahpu hatüo me teman nyoi ngoh me teman kahtalan shinge yahnang. How do we behave with our children, our family, our wives? Nang nyoi ngoh wanglam nang hangke ngoh üjongpu nang hayimlan shishao me, hüyange nang shekonyu shishao me, nang netanpa shishao me nang hangke nang nyoi ngoh wanglam ngohnangki. I want to tell you. Tao numan te ihupa. In this last days, don't shock. Hatüo ükümpa hipak me aopu nang yashan ta tei. To see godly generation. Hatüo Kahwang te mengpu kahtalan ngeyange nang yashan-e ta tei. But I want to tell you. Hüyangpoi tao numan te ihupa. Those who trust God. Hüyangpoi aoyin Kahwang te ütinglak yahpei. Those who seek God. Awin Kahwang yambu lan ngoh ya pei. They always have a hope. Iman me hipak fe me mong hum bu ngohnang, mong hum ngohnang. I want to give you example. Tao numan te leppu ja pha hunang. Even the person one who is standing nearby you, even hatüo awin nang song me yongpu pa kahta jan hoi. And he is the last person. Iya üküm pa kahta ja hei. If he also backslide in the faith, ao singpu iya hatüo ke iyo ütinglakpu me backslide ne meng tai kema. But if you trust God, hüyangpoi nang ütinglakpu me Kahwang me ngohpu ne meng kema, God will be with you. Kahwange nang phei nyih fepu me ngohlak. I want to tell you, tao numan te ihu. The book of Isaiah chapter 60 verse 2. Isaiah chapter 60 verse 2 me ngohnang. It always gives me a power and tells that whether you are remain an individual person in the faith also, God have hope for your life. Hatüo hipak fe me üte hatüo ngao kaiye üte yonge mong hümpu, hüyange mong yong ne tamnang. Nang me hipak fe me kahtalan hanghipa yaphan ngoh ya poi, hipak fe me Kahwang nang phei ütinglakpu mong hümpu Kahwang phei ngohnang. Hatüo i ütinglakpu Kahwang mepu khongkümpu hatüo i yepaonang shepu hatüo lai me ngunyanpu hatüo ngohnang. The Lord is telling to me to tell you whether you might be remain alone in your family, in the faith, this verse is for your life. Tüokhei Kahwange üte ipu ngohnang, ao singpu nyinok noksa me nang saha ne mengnok, hüyange ampu nyoijing me nang juteih musang me ngohnok, hüyangpoi hatüo Kahwang ngao saki-a nang jingne menglak she tao ütinglak üte. It says verse 2, 60 verse 2, Isaiah. 60 verse 2, Isaiah 60 verse 2 me nyan me ngohnang. See, the darkness cover the earth, and the thick darkness is over the people, but the Lord raise upon you, and his glory appears over you. Hatüo Isaiah chapter 60 verse 2 me nyanpu-a, hangjingne wangnyak-e kahtoknyu-a küpyange ngohlak. Hüyange wangnyak üjaiye kahtalan te yüolak, hüpoi nang tang me-a Youngwanpa wangngai tiyange ngohlak, hüyange i ompu phihlangpu nang phei ngohlak shepu hatüo Kahwang ngao yashan ya lelak Kahwang ngao teman tang me nyanyang ngohnang. So what God says, tüokhei hanghe Kahwange teman te ipu, whether the darkness cover the earth, hatüo, ao singpu hatüo wangnyak-e kahtoknyu te mayang ngoh ya poi, küpyange ngoh ya poi, but the Lord, hüyangpoi Kahwange glory, i phei heilangpu i müktishiwa will be over you. Hatüo i phei heilangpu i müktishiwa hipak phei me nang phei ngohlak she. You will look different from your community. Nang kahtalan shishao me, nang jat hei lilan shishao me nange yoyoi ne nang phei heilange ngelak, nange tewapu me ngelak. You will look different where you are working. Nang ampu kanting me nang ling yapoi, nang ampu kanting me nang toijong me, hüyange ampu kanting me nang kem yapoi, nange yoyoi ne kahtalan-e nang ngeklak. And don't think that no one is noticing, people are noticing you. Hüyangpoi aopu nang tate kahtalan aowe yengepu yang she nang lingpu me, nang lingpu toijong me, hüyange aowe taowa aowe yengepu she nang tate hüyangpoi kahtalan-e nang te notice ne meange leinang. For example, there might be 1,000 policemen. Lepu ja me mapu hatüo policemen, police kahtalan haja haja policelan ngohnang. But you will look very different from them. Hüyangpoi iman yo mo nange yoyoi ne ngeklak. What a faithful woman, what a faithful man. Hangshin-e iya hatüo ke hene nyaipu, hangshinpu kahta hatüolan yo me noi, hatüo kahta üshin jange hene nyaipu-a, hangshin-e hene nyai pei no hatüo netan-a hatüo shekoa she, kahtalan-e hatüo ke observing ne mengnang. When you are light, aope nang me wangngai ngoh ya pei, as much as darker, ampu kanting hangshin-e wangnyak ngoh ya poi, but people can see you from the far. Kahtalan-e nange wangngai me kempu jingne, jashin ne jai yapoi nang wangngai-a kahtalan-e ngeklak. God is going to help you and God is going to take out you. God have a better plan for your life. Tüokhei Kahwange nang üyin-a yah ngailak ngohnang. Hüyange nang jingne Kahwange shemeipupa plan nang jingne temeang ngohnang. So my message conclusion is, tüokhei taowe message conclusion meng hupu-a, do not be shocked. Aopu nang yashan ta tei, to see others Christian how they walk. Tüokhei ülao kahtalan mengpu kahtalan te leiyang nang aopu yashan ta tei. Don't shock what they are doing. Aopu nang iman lingpu toishao te, iman hanghe ling hatüo te leiyange nang aopu yashan ta tei. Don't even imitate them. Aopu iman jeng imitate ne meange ta tei. Don't discourage to see them. Iman te leiyang nang üyin discourage ne ta meng. But see what the word of God. Hüyangpoi Kahwang ngao me hanghe nyan hatüo te Kahwang ngao te nang ütinglakpu phei lei tüo. Darkness may cover the world. Tüokhei kahtoknyu khongkümpu me wangnyak ke küp ngohnang. You will look different. Hüyangpoi hatüo yo me nang-a yoiyoi ne ngekelak. May God bless you. Kahwang moiman pha.